Аявлу къардашларым, бизин мажлислени гьар заман башлайгъан кюйде башлайбыз сюювден. Сююв иманны аслусу. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа, Аллагьу Таалагъа, пайхаммаргъа сюювю муъминлени камил болмаса, иманы камил болмай. Сююв камил болмакъ иманны камил этеген амаллардан. О саялы, иншааллагь, сюювню гьакъындан бираз тынглажакъбыз, юреклерибизге шо сюювню асары юреклерибизге сингсин учун. Бизде аз-маз сама да шо асгьабалар, радияллагьу ангьум, Расулуллагьны, Гьабибуллагьны не къадар сюе болгъан буса, бизде англап, бизин кемчилигибизни, биз олардан кёп артда экенибизни англап, бираз сама да гьаракат этмек учун, бизге себеп болсун учун, иншааллагь, оланы хабарын эсгережекбиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сюймекге бакъгъан якъдан, къардашлар, асгьабаланы сюймегени болмагъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гючлю сюювюндендир о асгьабалар оьзге халкъланы барысындан да оьр даражалагъа етишген. Бары да асгьаблар деп айта, дюньядагъы бары да уллу шайыхлардан да оьр даражада. Бир шайых да бир заманда да асгьабны даражасына етишмес деп айта. Неге? Пайхаммарны гёзлери булан да гёрген, пайхаммарны сююп де къарагъан. Иман да салып, сююп, къарап, гёзлери булан гёрген гишиге Аллагь о даражаны берген. Аллагь бизге олар булан бирче болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, пайхаммарыбыз саллаллагьу алейгьи вассаламгъа сюювге бакъгъан якъдан лап биринчи ерде, лап сыйлысы, лап уллусу Абубакр Сыддыкъ, радияллагьу ангьу. Абубакр асгьабаны сюювю бек ажайып сююв. Бек ажайып сююв. Биз ону тынгласакъ, къардашлар, биз англажакъбыз, инсан о гьалда, инсан инсанны сююп боламы деген гьалдагъы сююв, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алейгьи вассалам Маккада янгы ислам динни чакъырма башлагъан заманда, дин исламгъа халкъны, Макка агьлуланы чакъырагъан заманда, баягъы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам намаз къыла турагъан вакътисинде мушриклени бириси гелип, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны бойнундан оьзюню опурагъына тартып букъмагъа башлады деп айта. Баягъы янгы бусурман динге гелген асгьабалар, гючю ёкъ. Макканы къурайшлары, бийлери барып бугъа тура, бириси барып огъар тайдырмагъа да, сёз айтмагъа да, о ерге согъулма, къыстырылмагъа болагъаны ёкъ, гючю чатагъаны ёкъ. О заманда Абубакр Сыддыкъ, радияллагьу ангьу, гёрюп пайхаммарны бугъа турагъан, намаз къыла турагъан аралыкъда, бизин эсибизге гелмеге ярамай, къардашларым, Расулуллагь осал адам болгъан, оьз-оьзюн сакълап болмай болгъан деп айтып. Расулуллагь саллаллагьу алейгьи вассалам игитлени де игити, кочаплани де кочабы, дюньядагъы 40 эргишиге берилген къуватны берген Аллагь чархына. Аллагьу Таала гьар пайхаммаргъа берген деп айта, 40 эргишиге берген гючню, къуватны берген дей Аллагь. Бир ерде гёрген эдим, Аллагьу Таала пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алейгьи вассалам 40 пайхаммаргъа берилген къуватны берген деп. Башгъа пайхаммарлагъа 40 эргишилени къуваты берилген буса, бизин пайхаммаргъа алейгьиссалату вассалам 40 пайхаммарны гючю берилген деп. Расулуллагьны бугъагъан заманда о осал болуп, заип болмакълыкъдан тюгюл, о же оьз-оьзюне токътап болмайгъан адам тюгюл, оьзюн сакълап жавап берип болмайгъан адам тюгюл, къардашлар. Биз олай ону англама ярамайбыз. Намаз эте, намаз ичинде бир пасыкъ капир букъма айлана. Абубакр гирип гелген. «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟» Сиз адамны оьлтюремисиз, «Мени есим Аллагь» деп айтагъан саялы адамны оьлтюрме сюемисиз деп айтып, оланы теберип, тайдырып йиберген пайхаммардан саллаллагьу алейгьи вассалам. О заманда оланы бириси алып, Абубакр асгьабагъа аягъындагъы башмагъын чечип, бетине ура, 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 ура туруп, Абубакр асгьабаны бетин шишдирип, бурнун, яягъын, гёзюн айырып болмас кими шишип къалды Абубакрны бети деп айта. Адамлар ябушду дей, токъалады, тёбеледи деп айта. Абубакр асгьаба эсин тас этип йыгъылгъан. Абубакр асгьабаны тухум-тайпасы геле, я болуп къалгъан гьалгъа да къарай, айта: «Эгер де шу Абубакр асгьаба оьлюп къалса, биз шу этген гишини биз сав къоймажакъбыз», – деп сёз бере тухум-тайпасы. Гётерип, оьлдюмю, оьлмедими деген гьалдагъы адамны алып барып уьюне сала, тёшекге ятдыра. Тёшекге ятгъан заманда Абубакр бир вакъти эси геле. Эси гелип айыкъгъан заманда айта: «Не болду мени досум Мугьаммад, гьабибиме не болду?» – деп айта. «Пайхаммаргъа не болду? Нечикдир пайхаммар?» – деп айта. Саллаллагьу алейгьи вассалам. Абубакр асгьабагъа айта: «Сен къыйналма, пашман болма, яхшы пайхаммар», – деп айта. «Огъар болмады зарал», – деп айта. О заманда тилей анасына барып, Умар асгьабаны къызардашы бусурман болгъан. Умар асгьаба да бусурман динге гелгинчеге заман къызардашы бусурман болгъан. Айтгъан анасына Абубакр асгьаба, ярай буса, Умар асгьабаны къызардашына барып, «Мени къырыйыма гел деп айт», – деп айтгъан. Гьали энни Умар асгьабаны къызардашына бара анасы. «Валлагь, мени уланым Абубакар шу тёбеленип, токъаланып ятгъан тёшекде сени артынгдан йиберген, Пайхаммар нечик деп де сорай сагъа», – деп айтгъан. Не болду деп ахтарса, къараса, Абубакар тёбелеген, тойгъан. О заман чыдап болмай, Умар асгьабаны къызардашы чаба туруп геле Абубакарны уьюне. Къараса, йылай. Шу гьалны салып къоямы адамгъа деп айтып. Абубакар асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «Пайхаммар алейгьиссалату вассалам нечикдир? Яхшымы? Шогъар бир зат сама болуп къалмадымы?» – деп айта. О заманда Умар асгьабаны къызардашы айта: «Сен къыйналма, я Абубакар Сыддыкъ. Бир зат да болмады, зарал болмады, Пайхаммар сав-саламат», – деп айта. Ону эсине гелген, оьзюгъар булай гьал тюшгенде, Пайхаммаргъа да бек гьал, къыйынлыкъгъа тюшгендир деп айта. О заманда бу айта: «Мен чыдап болмайман, мен тёшекде ятып болмайман». Гьаран малакъгъа олтуруп, Абубакар асгьаба тилей анасына да, Умар асгьабаны къызардашына да: «Мени эки де янымдан тутуп сиз Пайхаммарны уьстюне алып барыгъыз. Мен шону гёрмей туруп чыдап болмайман, рази болмайман. Юрегим парахат тюгюл», – деп айта. Гётерип Абубакарны шо тюйюлген, шо бети шишген кюйде алып барып, гийире Пайхаммарны уьстюне, саллаллагьу алейгьи вассалам. Расулуллагь муну гёрген заманда къысып, къучакълап йылай. Айта: «Я Расулаллагь, бир зат да болмады. Аз затлар, я Расулаллагь. Сен сав-саламат болгъан сонг, аз затлар, я Расулаллагь». Гьали анасы Абубакар асгьабаны гьали де ислам динге гелип битмеген заманы. Абубакар асгьаба тилей Пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, шу мени анам, – деп айта, – мен шону кёп сюемен. Шу гьали де ислам динге гелмеген. Я Расулаллагь, бир дуа этсенг ярамаймы, шу мени анам ислам динге гелип бусурман болар деп айтып, болур деп бир дуа этсенг ярамаймы?» – деп айта. Расулуллагь тилей: «Я Аллагьым, шону юрегин ислам динге тюзле, Аллагь», – деп. Сонг чакъыра Пайхаммарны уьюне анасын эшик алда. Оьзлер айрыча сёйлеп битген заманда. Гирген заманда Пайхаммар огъар айта: «Сен ислам динге гелме сюймеймисен, Аллагьгъа иман салып, бусурман болма сюймеймисен?» – деп айта. Аллагьу Таала шо сагьатына Пайхаммарны дуасына да жавап да берип, Абубакар асгьабаны юрегин, анасыны юрегин ислам динге ача, бусурман динни къабул эте шо ерде. Шо ерде бусурман да болуп, Пайхаммарны алдына шолай парахат болуп юреги шо заманда чыгъа Абубакар уьюнден.